Теперь мы поговорим о нашей молодёжи. У нас очень хорошая молодёжь. Хороша она во всём: в поведении, внешнем виде, в соблюдении этикета, правила поведения. В большинстве своём у нас золотая молодёжь. На этом так называемом Черменском посту, это у въезда в наше село Базоркино. Вот на этом посту, так называемом Черменском посту, там сейчас стоят прикомандированные ребята из России, которые ведут себя очень спокойно. А что вы там творите? Цига лелаш ба кагий нах, гӀалгӀаша леладер доккха жӀалел да. Уж гӀалгӀай къаман моастагӀий ба цига, уж герзаш детташ, уж хӀамаш кхестадеш ба нах, моастагӀий ба уж. Юха хӀирий хьаоттабе дохкий шо цига? Или хӀирий агенташ да шо, или укх къаман лаьрххӀа зе де арадаьнна моастагӀий да шо, или доахан дар мисал тӀа хьаькъал доацаш къовдал да шо. Цу кхаьннех цаӀ да. ВаллахӀи, уйла е ца йоацаш хӀутташ леладер да. Сел чӀоагӀа шоаш денал долаш дале, цу Мошкъурта герз деттал, цу посте. Хьалчу даьле, из буро вай йиш я цига, буро тхо. Хьалчу цига дӀадеттал, тӀаккха ховргда вайна, оаш из мел дукха деттаргда. Из ловзар ма леладе, цига чу хьона юха ца совцаш, дехьа гӀолла, сехьа гӀолла чакх ма лелха. Сахьте хьона цу вай Малахь, цу Пригородни районе бахаш болча вай вежарашта, йижарашта хьовзам бергбоацаш, хьалбаха, цӀабахка, юхабаха, чухьежаш, бала байтаргбоацаш царга хьона. Шо цига шера цӀа чакхдилхаш даьнна ма дий. А нах хӀара Даьла дийнахьа ухаш ба цига хьо. Хьашт доацар ма леладе, кагий нах. Боккъала хьона жӀалел ма хьоха хьо. Хоза доаца, эсала да из. Хоза ца хилар-м из-м ах дош мара дац. Просто эсала да из. Цул доастама хӀама дергдац маӀача саго. Вот из да. Эсала хӀама хьабӀарга ма дайта, эсала хӀама эсала да, моллагӀчо бӀаргадайта.